Hakuhosha nawu nindi, Wanta wa mwiwulu ni wa hamaseki wejima anawunyinki. Dichi yenu mwakelishi atumbanji mu nyunza yejima, mwakayijimiki mwijina da Tata, ni da Mwana, ni da Spiritu Wajila. Mwakayitañishi kulonda ahembi yuma yejima yinayilejenu. Tiyenu, ami nidi nenu mafuku ejima ni kwakakumina nyaka. Twalenu mazu ku matuña ejima, twalenu, o twalenu. Nsañu yaku keña kwa Mwanta Yesu, twalenu, o twalenu, o twalenu. Nanjihula ko hano ha vimbwitika. Kuli vamo vali nakukava chimbwitika cha Yohana. Kuli vamo vali nakukava chimbwitika chije cha Apostolu cha mulilonga. Kaha kuli vamo vali nakukava chimbwitika cha mutwe. Kaha chimbwitika chije chanashikile Vavenya Njambi chili chimo. Natuputuka na kupapachisa cha kawanga, chipapachiso cha Yohano. Chipapachiso cha Yohano chapwile kupapachisa chimwe, chapwile cha wana wa Isalele. Chikanga wana wa Isalele wapapachilenga muko mwayile chisemwa chawo. Mangana wahase kulyanga chikutambula omu lilo apwile na kwiza. Mulilo mukana ou Mwata wetu Yesu Kristu. Chikanga nge ngwana tusaka kutala kanawa mukanda wa Kalunga, lizwi lya kupapachisa mu Giriki wana kulyamba ngwawo baptizo. Mutundu wasonekele mukanda wa Kalunga wa kawanga, lizwi lya kupapachisa wana kulihanjika ngwawo baptizo. Lyamba kuhanjika nge kupapachisa mutu wene kuwanga engile mu meya lyosena. Nge mutu namumbata mutu na kolonge nu tata. Kumbata kumihaka halilonga chipwe ngwa ambapachisa halilonga na mujimine. Chiku ngwetu. Momo mukanda wa Kalunga unahanjika ngwa lizwi lya kupapachisa lyalumbunuka kumbwichishika mutu. Chipwe nambata ize ndeho namuya ku Yambeji. Hakulinga mwambe ngwenu ndeho yalinga shi yajime na kwanga mwimbwichishike ngwetu. Changa muko mwene lizwi lya kupapachisa. Wose watu wavu wana linga shili. Wana kuhanjika ngwa kupapachisa kwanga kumbata meya na kwichila. Chizeke chikupapachisa koko. Changa o nangwiza cheka kupapachisa munahanjika ngwenyi o cha lilonga tunachihanjika le. Chikanga kupapachisa ahanjikile Kalunga, ahanjikile kupapachisa cha kujimika mu meya na kumbwichishika. Ngingo anatusa kutala mu mukanda wa Wilinga. Mukanda wa Wilinga chapter 8. Mukanda wa Wilinga chapter 8. Chindende kamwani. Mukanda wa Wilinga chapter 8. Chapter 8 verse 26 na kuheta ku 40. Hawo awene namwasa kutanga mujimbu wa usuku chikuma oloze nanguhihisa ka. Changa mukanda wa Wilinga chapter 8 na verse ya 26 na kuheta ku 40. Kwatwama mujimbu wa Filipu na uze Kaichopa. Changa natwivanga o Kaichopa atwamine kwenyi mu litemba lyenyi. Apwile na kutanganga mukanda wa tupolofweto. Na kutanga upolofweto wapolofwetele Mwata wetu Yesu Kristu, ngwawo mwakeza mangana ahase kulyanga chikulila latwano hamavu. Changa o Spiritu Wajila ahanjikile muli Filipu. Na kumulweza ngwenyi, yakonga mangana ukahase kuhanjika na uze mutu, apwile na kutanganga uze mukanda wa tupolofweto muze mu litemba. Chikangaho, Filipu afumine kuze apwile na kuya kuli uze mutu apwile na kutanganga mukanda wa tupolofweto muze mu litemba. Omu ayile kuze, amuhulishile uze mutu apwile na kutanganga uze mukanda wa tupolofweto ngwenyi, yo uli na kwivwisa wima uli na kutanga? Ngwenyi, nanguvisanga chilinge kakwechi mutu wakungulumbunwina koko. Filipu aputuke kumulumbunwina uze mutu. Aputukile kumwinyika kuli Mwata Yesu, na kumulweza nomu atondele kwiza mangana ahase kwiza hano hamavu, ahase kufwila milonga ya kashili ya atu wosena hano hamavu. Na kumulumbunwina kufwa cha Mwata Yesu, na kumulweza ngwenyi hali Yesu kaha, hakiko hali ulwilo. Changa natwiva uze Kaichopa, ngwawo afwelele Mwata Yesu. Shina ngwawo omu wendele tando ya isuku ko chindende, ngwawo hina amona meya, omazu mwana ali mukanda na mwe ya kutanga enu awene. Hina wana meya amavulu. Ngwa uze Kaichopa nomwahanjika na Filipu ngwenyi, meya ano, chuma muka nachinguhonesa ami ngupapachisa? Ngwa uze Filipu amumbachile uze Kaichopa kufuma nenyi muze mu litemba apwile. Hina waya muze mu meya, hina mumbwichishika, mwamufumisamu. Amumbapachishile. Amumbapachishile momo ika? Mangana ayenga mwilu? Chiku. Mangana alinge kashi, mangana etavile lushimbi lwa Mwata. Momo Mwata ahanjikile ngwenyi, yenunga mukambule mujimbu wamwaza. Mangana waze wosena nawafwelela, mukawajimike. Kahanjikile ngwenyi waze wose nawafwelela, nakuwajimika manga wakawalwile koko. Ahanjikile ngwenyi waze wose nawafwelela, mukawajimike, hakiko akuminyine haze. Kahanjikile ngwenyi nawafwelela, mukawajimike manga wakawalwile koko. Mu mukanda wa Kalunga nge natusa kutanga mavesi amavulu hano, anahanjika ngwo hakulinga mutu wamulwile kwanga kufwelela muli iya? Muli Yesu. Shikanga kupapachisa chatwama mukanda wa Kalunga mwene, isemi jami. Hikupapatisa chakumbata mutu nakumujimika wose na mumeya. Chakona kusoloka nakumufumisamo, chiko kupapatisa. Mukiko yano lizu lya kupapatisa, kujimika mutu mbwi. Kechi ngwa kumbata mutu mwana malonga kuna kumbata ya malonga nakuhaka mutu. Aise mwane, chisemwa cha watu, mo mukanda wa Kalunga cha uchimu. Chisemwa cha watu. Neyo vesi inahanjika mukanda wa Kalunga wa kupapatisa kwanga mbate meya halilonga nakushila mutu kumutwe chipwe nakumuhaka kuluswa, chijila. Mukanda wa Kalunga wahanjika kupapatisa chakujimika mutu mwishi, mbwi, mumeya. Muli meya amavulu kumujimika mbwi, awone kusoloka kumufumisamo cheka. Chiko kumpapatisa mwanocho. Cheka nawa, twatela kwijiwa ngwetu kumpapatisa kachishi kwasa kuneha ulilo koko. Ose ulilo chikwizanga kakumufwela Mwata, Mwata Yesu. Chize kumpapatisa chapwa kwita ya lushimbi lwa Mwata. Cheka nana kulisolola kuli watu wose nangwe yami kangwe chili ngu mutu wano amavu ko, nguli nakutoma ano amavu, ose kangwe chi ngu mutu wa amavu koko. Nguli leweya wa Kristu Yesu. Hakuhosha nawu nindi, Wanta wa mwiwulu ni wa hamaseki wejima anawunyinki. Dichi yenu mwakelishi atumbanji mu nyunza yejima, mwakayijimiki mwijina da Tata, ni da Mwana, ni da Spiritu Wajila. Mwakayitañishi kulonda ahembi yuma yejima yinayilejenu. Tiyenu, ami nidi nenu mafuku ejima ni kwakakumina nyaka. Twalenu mazu kumatuña ejima, twalenu, o twalenu, nsañu yaku keña kwa Mwanta Yesu, twalenu, o twalenu, o twalenu, twalenu, mazu kumatuña ejima aheseki. Mutena wakuyitoñekela ejima aheseki. Ejima ashakama mumwidima wanshidi, o tiyenu, nsañu yinu ya Mwanta wetu Yesu, o tiyenu, o tiyenu, twalenu, twalenu, mazu kumatuña ejima aheseki. Mutena wakuyitoñekela ejima aheseki. Mwanta Yesu wafwili hakulusu hanshidi, o jeyi amujikili mwijamu, ilaña wasañu ukiluña. Twalenu, twalenu, mazu kumatuña ejima aheseki. Mutena wakuyitoñekela ejima Eseki. Enu akwaKristu kanda muze yaku nakushi muna Yesu. Twamba kamu na hakenzayi Mwanta, twalenu, o twalenu, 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 mazu kumatuña ejima aheseki. Mutena wakuyitoñekela ejima aheseki. Twalenu mazu kumatuña ejima aheseki. Mutena wakuyitoñekela ejima aheseki. Hakuhosha nawu nindi, Wanta wa mwiwulu ni wa hamaseki wejima anawunyinki. Dichi yenu mwakelishi atumbanji mu nyunza yejima, mwakayijimiki mwijina da Tata, ni da Mwana, ni da Spiritu Wajila. Mwakayitañishi kulonda ahembi yuma yejima yinayilejenu. Tiyenu, ami nidi nenu mafuku ejima ni kwakakumina nyaka.